Dalem Agung Kang Handarbeni Negara. Mapan titiang puniki sumadia kumatur, mangdane raga hingandika sami ulih mauruh pinangkane miwah tingkah polah titiang kang praperi arsane raga hingandika sami. Nanging titiang puniki saking panegara liang, sumadia kingutus dening Kang Handarbeni Negara. Kalangkung bagi rasane mari titiang-tiang tetami-tami bisa hangiring raga sami sane mangkin mari ipekati krama adat sane mangkin puniki, ya. Inggih lan saring-saring nuwun ugi moga-mogi mari pepanggihan sane mangkin puniki, mari ipekati sane mangkin puniki bisa titiang kalawan raga sami bisa hampap tetulih rahmat taufik kita saking Hyang Agung adoh saking Pangageng. Amin ya rabbal alamin. Inggih, dane agung sami para pirita krama agung, kang pamidang ingkang dadi pangasuh wecana. Maring arsanipun raga sane mangkin sampun sayaga sangga wecana, mangda luwih santen luwih sumelang kapiasih pangandika-pangandika ingkang pacang kota sane mangkin. Inggih, mangdane saksama sakadi pakartin dawegan mangda hanggap maupun arang gawe cana, titiang sawantah hangantos pangandika, daweg. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalangkung bagi rasa ring galih dewek tiang sane mangkin puniki dening sampun katimbali asung salam saking dewek tiang sane wau. Purun mangkin dewek tiang nglungsur nugraha antuk ragan dane sami sane ngarepin miwah ikang ngabihin ring kiwa kalaganing tengen tur malih. Para sami ikang mungguh ring pungkur. Menawi wonten malungguh ring arep dane kepala desa minangka kabaos pangamong krama adat ring Desa Kutaraja puniki, daweg nggih. Kamiwah dane kadus minangka kabaos pangemban krama adat ring Dusun Dalem Laut, daweg nggih. Matur malih maring Raden, para Raden, Menak Kuling Perwangsa, Tuan Guru, Kiai, Haji, Santri, Khotib, Mudin, Bilal sami, naler genah dewek tiang nglungsur nugraha, wantah dewek tiang nglungsur pangandika. Dane agung ingkang dadi pangasuh wecana, sane sampun kiah handal sipunang pangandika-pangandika daging seni pangandika paling pangandika paling budaya sane wau saking wiwit dumugi wekasan sane wau. Inggih, pangandika panugraha wantah pragayan sane wau, inggih titiang sampun mandap sipan kana siwah, sadidih pan kana siwah, sadidih pan kana lempir. Becik sakadi pangandika ragan dane. Inggih, sawantah pangandika panganugraha pragayan sane wau, titiang sampun bisa hanampi ugi sami-sami ingkang lungguh. Hanampi ronda sane mangkin sampun bisa hanampi ugi tiang. Daweg. Punapi. Dane daweg mangkin. Tan lali malih sami sane nyarengin dewek tiang puniki kang malinggih ring kiwa tengen lan inggih sane sampun katingal sanunggal bebarisan mungguh ring pungkur, dewek tiang pamitan panugraha maring pragayan dane-dane sami, daweg. Inggih, puniki malih dewek titiang sane halam pikiran kagem andika dengan sami-sami titiang ugi nuwun anugrah Gusti. Inggih, sampun panugrah ragan dane sami sampun bisa ketampi tur malih panugrah antuk sami kang raga rawuh raga kayarangin puniki sami kakon paling agung paling becik. Sadidih bekat kami siwah, sadidih bekat kami lempir, inggih sami sampun bisa ketampi sekadi panugraha. Singgih, dening sampun ketampi panugrahan dewek tiang tur malih sami sane nyarengin dewek tiang puniki, nggih. Nanging dewek tiang sane parak mangkin puniki wonten sumadya hanggung, nggih. Nanging sampun dadi terah ring upacara krama adat, nggih, sadurung kabaos punapi sane sumadya. Yugiane minangka pangegaring salira. Nanging yakti dados kasisipan saking dewek tiang sane ngaturang, inggih, sadurung kalugraha antuk dane-dane sami sane wonten malinggih ring arep, inggih. Mawinan punika lungsur pangandika, daweg. Yen kalugraha dewek tiang ngaturang minangka mukadimah wantah sapisan, daweg. Inggih. Inggih, kalintang becik, kalintang agung sekadi pangandika. Wantah-wantah sadidih apagrah sane mangkin puniki kalintang sumung puniki angin sawantah-wantah sapisan, daweg, titiang ugi hangantos pangandika. Daweg, daweg. Yugiane syukur sami nambut karya adat leluhur. Kentan onang rena sakan Burung ngiring dan lestari mawi nani rauh mangkin lina pakang dane kuakung kang kandar beni negara. Mapan titiang puniki sumadia kumatur, mangdane raga hingan dikesami ulih mauruh pinangkane miwah tingkah polah titiang kang prapta ri arsane raga hingan dikesami. Nanging titiang puniki saking panegara lian, sumadia kinutus dening kang kandar beni negara, kang ngaturaken raja brana, kang peni-peni warnane, kang ngaranan Aji Krama. Nanging sawedal titiang saking jeroning negara dedalan kalintang adoh. Wau sanjepat ring arsane raga hingan dikesami. Saking warga negara Agung kang genah. Para Ratu Agung kalintang sugih. Sugih dening wadya bala miwah raja brana, kang peni-peni warnane, kang ngaranan Mas Real Dinar kalawan Picis, tan hana kakirangan sawiji-wiji. Tur malih kalintang dane darma ring sekatah makhluk. Suka hangetis-tis wong kalaran, hangasih-asih wong kelaparan. Hika temaka jalaran seganing wadya bala samya suyut, tan hana kaslaging manah. Miwah hamamuji siang kalaganing dalu, dalu kalaganing siang. Moga tumugi sinung rahmat panjang gesang ring saluhuring marcapada sajeroning jagat raya, satekaning alam kang pungkuran. Nanging datan siwah kadya pujaning kuarta, yen raga hingan dikesami para Ratu Agung, kang tukarane malebuh malinggih kinerbak dening seganing petani. Busanane kawarna-warni, nanging ring sajeroning manah titiang puniki, paya datan lian raga hingan dikesami. Ika kang onang yugia hanampeni, kadya sumadia titiang puniki sane parang. Singgih, wantah sapunika, lungsur pangandikan. Inggih, Banda Agung Prasaya Tengah, Puskicak Sirasana Naring Manah Dipun Dewa Kukuan Tuan Guru Tuan Guru. Sampun saya wau, hadiah sipun nantang tiga pangan batu. Wau, ingkang kalintang becik dan pengampun. Sepuluh saking triwulan, triwulan langkung, saking tiang sarang, tiang sarang langkung, kang kalintang agung tiguna, kalintang kecian.